तो प्यारा दोस्त ना, सबसे पहला तो आप सबका जय राम जी की। और हूँ जब सन 2000 में दुकान डालने का लिए शिप्रा आयो, और यहाँ की जगह एक दादा जो काफ़ी पुराना दुकानदार था, उनसे मैंने बिजनेस को ज्ञान पूछो, तो उनने म्हारे क्यो कि इंदर, एक बात याद रखजे, खाली दुकान रही कि नहीं, वह सेठ का खाई जाए, अन जो भरी दुकान रही, वह ग्राहक का खाई जाए। तो मैंने पूछो कि सर दादा, तो उनने क्यो, मान लो ग्राहक कहीं सामान लेना आयो और उकी पसंद को सामान उके नहीं मिल्यो, तो वो अगली बार भी कहीं सामान लेने नहीं आए, मतलब दुकान सेठ का खाई जाए। अन अगर जो ग्राहक है वो सामान मांगे कि यो दी दो सेठ बा, अरे यो पसंद नहीं आयो न फिर दूसरो दी दो, तो वो पसंद नहीं आयो न तीसरो उके बता दो, तो फिर ग्राहक का कुल मिले लेन जानो पड़े। तो उनकी इन्हीं बात से सीख सबक ली के हमने जब श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स फर्नीचर शोरूम और अब श्री गणेश प्लाजा बर्तन भंडार डालियो, तो कोशिश करी कि यहाँ की जगह हर वैरायटी को, हर क्वालिटी को बेस्ट से बेस्ट सामान ग्राहक मित्र ना को उपलब्ध करावां। एक छोटी सी झलकी आपको दिखावां इना वीडियो का माध्यम से। इन्हीं बात का माध्यम से हूँ या कहणो चाहिए कुल मिलन आपका, यो तो म्हारो छोटो लड़को विनय पटेल, यो आपकी सेवा में है। देखो सब कैसा आजकल जमाना का हिसाब से डिजाइनदार बर्तन ना। अब नाना नानी के सगाई सरो आवे तो उनके जुन्ना गिलास ना में तो पानी नहीं पी सकता, तो उनका सरो अच्छा डेकोरेशन वाला गिलास ना जब ली जावा अपन, अन जब वी बेई ना, होने वाला बेई ना, इना नवा नवा गिलास ना, अच्छा गिलास, अच्छा घर में साफ सुथरो माहौल देखे, तो उनको भी मन होए कि यार इना घर में जहाँ साफ सफाई अने अच्छा चमचमाट बर्तन रही, वहाँ लक्ष्मी निवास करे, तो कि यार यहाँ करता अपन तो नाना नानी की सगाई। घर गृहस्थी में काम आने वाला हर प्रकार का बर्तन, स्टील, तांबा, पीतल, एल्यूमिनियम, लोहा और हर प्रकार की वस्तु आपका श्री गणेश प्लाजा पर उपलब्ध है। सब ब्रांडेड कंपनी को आइटम बेचने में ज़्यादा विश्वास करा हम। दो पैसा कम बचे, वो चली जाए, लेकिन ग्राहक खुश रहना चाहिए और वो सामान ग्राहक का यहाँ की जगह सर्विस देना चाहिए। अंड संड सामान है आपकी सेवा में। कोशिश यह है कि 50 दहेज हम एक साथ में दी दा, जब तक भी हमारे कंपनी से माल मंगाने की ज़रूरत नहीं पड़े। कम से कम इतो स्टॉक तो हम लेके चली रहा है। तो और आप सबको जो अपार सहयोग मिली रह्यो है, अपार सहयोग से मतलब कुल मिलन कहने को यो है कि हमने जितनी अपेक्षा करी थी उससे दो तीन गुना ज़्यादा आप सबको सहयोग मिल्यो है। तो उका लिए भी आपको कोटि कोटि आभार। घर गृहस्थी का लिए, कन्यादान का लिए जित्तो भी सामान चाहिए, जैसो भी सामान चाहिए, सब श्री गणेश प्लाजा पे आपके सेवा में उपलब्ध है। आपके सामान देखी के मजा आ जाएगा। बताओ, ये स्टील की टंकी किका अच्छी नहीं लगे आटो भरवा की। ऐसा ढेरों ढेर यो पाइलो, बड़ो मोटो पाइलो, ये सब जैसा सामान जिकर चाहिए कि नहीं, वैसी व्यवस्था उका लिए सब करी रखी है प्यारा मित्र ना। बस आप तो जैसे ही आपका यहाँ की जगह कन्यादान को काम हो या घर गृहस्थी में आने वाला सामान की ज़रूरत पड़े, तुरंत पधारो श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर शोरूम, बर्तन भंडार, बरलई रोड, शिप्रा, तहसील सांवेर, जिला इंदौर। और नरा बहिना फोन लगे लगे न्यू पूछे कि सेठ बा, आज दुकान चालू रहेगी कहीं? तो उको भी एक जवाब आप बहुत बढ़िया सुन लो। हमारी साल में 363 दिन दुकान चालू रही। होली और रंग पंचमी, ये 2 दिन ऐसा है कि उन दिन दुकान को अवकाश रहे, नहीं तो बाकी 363 दिन सवेरे 9:30 बजे से शाम का 8 बजे तक आप कदे भी आँख मीची के आई जाओ। यहाँ की जगह आपकी सेवा में हम और हमारी टीम लगी हुई है प्यारा दोस्त ना। तो यो थो आज का वीडियो में छोटो सो श्री गणेश प्लाजा बर्तन भंडार को विवरण दियो मैंने। ने त्योहार ना के देखते ने हमने लाइट भी अच्छी झगड़ मगड़, झगड़ मगड़ लाइट लगेली है। और हमारा बाकी सब सदस्य भी आप सबका सेवा में बैठा है, आतुर है। और जानकारी एक और आखिरी में अहम है कि एक जगह कि होम डिलीवरी 150 किलोमीटर तक फ्री है हमारी, और पुराना बर्तन भी अच्छा भाव में रखा है। तो नरा सोचे यार, अपन पुराना तांबा, पीतल, स्टील का जो भी बर्तन ना रहे कि नहीं, तो वे भी आप भले अपनी गाड़ी में धरी के ले आओ, वे भी हम ले लांगा, पर लांगा जद, जद आप हमारे से दूसरो सामान लोगा। या बात भी इकालिए कहनी पड़े कि फिर अच्छो नहीं लागे, न्या ले। उन देखो, अभी कजा कोण ये जुन्नी केटली दी है, और ये तपेली दी है, मतलब असो पुरानो सामान भी आप अपना साथ लाई सकता है। जय राम जी की। ने हजू आखिरी बात भी की दूं हूँ कि पेमेंट नगद भी चले, फोनपे भी चले, गूगल पे भी चले, क्रेडिट कार्ड भी, सब यहाँ की जगह व्यवस्था सगली है ने। जय राम।